Wamma diggoona beetete hoogeet Kafi Televizhiine dabbechinoona boommono bushiishee gooree dabbechinoot. Hanachi ta doyeta mon bushiishee programon yecha giddeton, hanachi program bari beetolla. Hanachi nallefeena'ochi programon yaabona ta ittoshi waan giddiye Mihret Maamona kameera qoppecho Abel Tesfaayena ibaariyoonane, hanachilla andire mooshono ittoshi waan shakkiyoch shunnemmonone, ebich ebi no programon no kote aafilla ikke shaadde dubon itto shakkichotte bon ciiroch beddaana noona tokke giibot. Oogeet no ade dabbechinootilla, duubona shikke wottetete woy ciixe wottetete i beet gibeno noo ana beete, and shiichonno tuneemmo lamone, no shunayo Taammene Beyyenna Taajjito Kebbedina ikke batteti wonne qoce kaayo boonoshi giddeen programone dabbiyone tushano shakkeemmo qabne goorene tune baani, magi shuuno daamona ogoge na'o qaabbe na'o itto bushiishoch dojji beetote woy battet moyina'on boonoshin dojji beetote i beet moon, ittoshi wochi ittoshin shalligeemmoch tuniyoche, eb kaayo lamone, nallefeena'o woy bushisheena'o boono bushittinoona boono mooyon boono shalligeemmoch, boono batteyacheemmoch, boono engo woy boono IQ no abeto gabinibe hammeemmoch woy mooyon gabinoona boono yeesho hakkeemmoch gaaccim kaayone, itto moochena ikke kaayo woy bushisheena'o kaayo tochoo turto tuno akke shaahee ibbaato, nabaallo torone la oogeena'o nooch shiijjereena'och boonoshi shakki bechito, no wotta non hin haaniyeena'o nooch boono immit ariyeena'on, no bushisheena'och shiijjereena'och beshiyo noochi wuttoone gatone. Amooch andi beet andi showee getolla ashoone. Tophiyeeno immona, showoono immona, ashi kico woy macce woddittinoone. Areeda gobbet wodde yiipheno beetete, qoceno beetete, qocochella eboommi woyinoone. Eb moyina'o wotta andi sayinsona dege waa beet moyina'och boonoch ooge heeno boonoch beet qoodoch. Beshono ta wonne gooroch teknoloji aalle gooroch eboommi kaayina'onane, bushisheena'o boono qellon boono gamichemoch woy boono engon boono gamichemoch boonoshi imallon boonoshi bekki beeto getone. Ebichilla ando nallefeena'ochi programon ittoshi waan shabaato no giddimmona mone magge xoggo beetina'o teknolojin deget moyina'on dano hakkan bushisheena'o tochoocheno, turitocheno, shaahe baatocheno, eboommono wotta nallefeena'o boono shemmet koricooche boono danet ariyeena'on, ittoshi qoodoch boono shuuni beeto getone. Ebich, ittoshi wotta eboommono, itto ciinnimmona, bare korico beegata, bare ogoge na'o qoco ariimi na'o beegata, eboshin boono ittoshi eche digenemmoch boocho bekkiimmone getone. Ebich, eb kaayo amone bi shaahe beeto ibon, eka no shunayo Taammene Beyyenna Taajjito Kebbedi, eboommona wotta bushisheena'o herechoch boonoshi herechet kaayina'ono dabbiyoona itto shakkeemmonone, ando ciiroch weddaana noona tokki giibot. Waa marggebtute noo qannayi dabbechinoot, andi noo beeto bushee qannayoch, bushee qannayoch noo wodde kaalloon waataan noona itaana. Ikke batteeti kaayo beete, ebe kaayoon bushee noon noo bekkimuna. Ittoshi beet beetochina, ittoshi wechemmo, ittoshina gibenohon, hanach ebe kaayoon bekkiyoch waato. Ta Taammene Beyyenna, ta shunayo Taajjito Kebbedinane. Hin kaayo woddi i batteetone, andi no eenoch beeti asheena'o eb kaayono ariyo akkeete, ebe gubbe beeti bushiyo andin gooroch geemo woy barbare kaayon bi kaachi beeto, ebin kaayache. Taajjete kene gubbotte mona, hin kaayon takota bare busheeno boono beetocha boono dabbemono tunimmo gaata. Moyoche no qannayi dabbechinoot, hinich beet baaro ubba 22ne, gubbe beeto ikke baaro beete, aaf ikke baaro beete, daggoch beeto 10 kotoona guttu guttoone qarqaroona beeto. Gubbi beeto gubbinaayo gettehe, aafi beeto aafinaayo gettehe. Eb guttu guttoon echisina'o daamoche woy qaawa ane i'i gattiyone. Gurmaashena'o tunaba i amo hallibona ebin halloch woy ittin karoch amame moyo hallibona i'i echone. Ittoshi bullichona beche bunge aafo immemmotane. Ebi ta immem beche bunge aafon gutta genona yeshuwobote i'i bullichona ikkikke beche bunge aafon immiyone. Andi gurmaashena'o deqqi'i hammi'i kexoch hammiyete. Hammi'i muliyonna kaate'i ciichoch woy kaate'i gaawochi shakkiyoch muliyonna bechiyote. Bechi boonummona ikke girochochi busho andi bi dewit beche bunge aafon bechi bimmona shabatto quye gutte qemo keje qemoye gub bi ciina bi ciina andi beche bungo aafiyache. Mula bi nuuchena'o are kitamiteti gurmaashena'o mula boono beche bungo shaggibe, collebe, gaawebe waahe. Hane busho amone irto i'i shiime yechibe, aaco uchibe, bi shiimemmona shaggache qajje. Busho ippebe epibe, ando gooro hammibe, xuqqibe, doono boqaawit gooro shaggibe waahe. Bi nuuchena'o wa'i, ekene ne deewet beche bungo aye, nocho ebe colle'i shaggitoche i, boono ichemmona beetone i, koottibe, boonoshich koottibe, bi maacona miccibe, epibe, ando xaa'o shaddi bechi, oogetommun gulle. Tunabani doono la gooro bogetit gooro shaggi, muliyonna boono beche bungon yechi'i taateno koxoch hammiyete. Boono hammimmona echena'o, are kitamiteti echena'o hammiyete. Andi girechochi bushochi woy colleyache i irtit bushochi kechachena'o hambena i'i gattiyete. Bi nuucheena'o waa'i, waane hambone, aayi ne beche bungo i'i echeete. Busho aallone taachi, colleyaanone, ta maantane i bi qayena, bi nuucheena'o ubba hammiyeete. Doono oogetommon andi beche bungeena'on ciinni'i, oogetommon imiri'i bo beeta, andi busho kexooch eechee'i eppiye. Boono kechaacheena'o, ebo monota, bo giyo beet ikke doono waa'i, amo cheechenne, ta bushokko bi beche bungon yechi'i hammitone. I'i bo gettimmona taacho colleyaache iye, ebom shiimon ta gedena qaajjiye i gettiye doonoch. Doono irtaallone, ebi ne danet woy ne tunet mooyina'on ubba doonoch gete. I'i bo beyetena busho hammiye. Hammi bimmona arob beet bi nuucheena'o, bi tommo coqere'i, baadik showaye i miiceyeete. Doono la beche bungeena'on ciinni'i oogetommon imiri'i, andi busho baadik shon bi waammona keqqiyone. Amoch baadik sho waanni, ebi gooron ta immeto bechi ittoshi shakke mottonina, i'i gettiyone. Ebommo ta yulle ta aaco ta uchena qaajjiye, colleyaache iye, i'i gettiye. Ishi gaaton ichi andi arob beet gurmaasheena'on ubba ceeggi'i, illa taan ellebote. Ittoshi deewit mooyona oogetommon imirito taane, i'i gettiye. Doono, bushisheena'o, woy gurmaasheena'o, illa taane taatemmo i'i, oogetommon boono imiri boono beetena, tunet mooyo beete, elleboteye, iyone doono. Andi gurmaasheena'o, amone i boono cuqqeya, ittoshi mula koottitotena, i'i gettiyone. Ama getone i, oogetommon boono keqqemmona, ta immet beche bunge aafo, collaani beche bunge aafone. Ebich, ittoshi muliyonna, ittoshi tuniyaani ashi gaannon cikki i daamooch, ittoshi kexi kexoochen deewine ittoshito. Ebich, ittoshi koottit qoodooch, taateyachem ittoshine, ta gaanno daamachem ittoshine. Iberoto ebi bushone. Amocha ittoshi geti gaata, daammi ibbi colleta, qaajji biitoch, baree beche bungo deewo hakki beeta, iberoon getti'i wojjetone. Ebich, taan keremmo arone i'i bi getena, gurmaasheena'o ippe be boono kexooch wotteta, andi girechecho busho, doonochi gaannon ubba daammi'i gaanne i beemmone one. Bushisheena'ot. Ebi tochooche wodde mooyo diggenetote im gibeno no beete. Tunebaani ta waaneena'otta, ami mooyochonna iberitino qaabe beeto tunona. Eba monotta, diqqono tune gaata, mooyonoch gaabe beeto tunon. Ebi tochooche ta diggenetane, ittoshi beet tochoona, wodde mooyo diggenetote im gibeno ta beete. Shabaata baree tochoona wotteno denee haa, diggoona beebot. Wama diggoona shabaatto shaggitote busheena'ona bushee gooree dabbicheena'o. Ta shigo Xiyoon Alem gettee. Hanaachi ittoshich ta giddato tochoone. Ta tochoo shimbo gonde nuucho gondone e beetone. Wonne gooroch ikke shakkeena aachayoona beeteete one. Illa shakke ikke caaree toomooch kotaa caaree aafun maca maa beetena utta caaree dechiich aachayo beete. Aachayo ubbe aabon meni caaree toomooch beeti shakken ciinni. Halla aabichi bi shaawi bi getenane ebi caaree aafun maca maa beeto i worgane aafuna ciinni beeta ikke aabon caaree aafooche ikke aafe holliyan. Hollaa aachu daaggo giyan. Giya bi getena men aachayo ubbe aabon illa bi aafo shakkewan bi tunet qoodooch meni hollit aafen maahe. Maaqi aabichi bi shaawe beeto gaatena i shakkewan gidde i shakkenene manona. Ikke aafe diqqi cholla bi geta ta maatane. Ta gishecho ta daami ta getonoche maamuye. Ikke aafen kindi be i doogena i qolle. Qolle bi getena irto aallone aa wodde aafon kindiyan. Wodde caaree aafon kindiya bi getena maamaa michi bi gishech daammi imme. Immi bi getena are utta maa aa oogicha emiraabe hamilla shakken galletebone i guttiyonna tiyeete. Guttiyonna tiwa i shakken shakkene. Noochi ne immet michi aafuch oogicha agalletone yeete. I boonoshi getena halla ebi gooroch beddaana taan galleta asho galleto aallone. Ebich andi dakki boona wodde aafon maca kicha imman. Imma bi geta ando maa, maa, maa gallete i illa neni no galletem noono nooch aallone. Bunonen atallibone i getteete. Getti boonoshi getena isham aabichine ittoshi beeto. Ta aaco kimmariyaan taane. Halla kenaamecho kaare beet gooroch. Ebo munuta baribareena irteena o halle beet gooroch. Tukkoche tukkoch caappha hamma a nalla ashuniya anan tawa beeto ebommo aaco kimmariyaan taane agetta. Getta bi getena doogena irto aallone aacon shatti gaatena no tukkoch kotirene daammemmonone i getteete. Getti boonoshi getena tune be echaachi beqa echebe echebe a woddo qollihan, woddo qolliha bi getena aachayoona bi gisheena utta woddon qolleete. Yeelloocha tunebe amman. Boono tokkooch koti aacon kimmeete. Kimmichi boono kotoo shaggi boono getena, meeni boonosh ataallit bunoon ucha illa shaafiroo gidde. Gidde bi getena, aacha uchi gisheeti ya, gaawuchi maame, maayo taneeni noo maayemmo ya gettaan. Getta bi getena shakke bek meeni bi aafoo kaacca kicca, ooge miicca. Miicca bi geta, ammoochene miicca beete ya. Halla taani mooyo bulla worganikki ine, ammooche taan maamooche ittosh qaawito ya, shakke gettaan. Getta bi getena aacha uchi gisheeti ya, eba, neecho mee aco noo aan bi bee yemmoch ne mulloon qaawa ane ya gettaan. Getta bi getena ando wondichoomon ket ket ya miicca, iirito aalloone, ne qaawi, ittosh qaawi gaatena taachi mulloone. Caare tokkooch kote ya ta getena caare aafo maci maa beete. Arooch hammi ta getena ittosh kindiimmem taane, iirito aalloone ya getta. Ishi cha getta bi immona meen andi boonoshi maayon qajji tii hammeete. Hammi boono getta ina bek caare aafooch kindiheete. Kindi bek aacon kimmi'i caare aafooch kindi boono getena, wocona shakke caare aafooch kechaan. Kechaacha ando wondi chaallo miicca noo gicha. Miicca bi getena quyaane noo beeto, ne mulloona akkane nooch ne kindiya immano. Asho abichi bi mullaallo beehe? Halla ta getta beet mooyon halla iberi qiineena. Ittoshi halla taan deebi ittosh dubbito. Halla ittoshi oogichi tuusho ittoshine. Ammocha ittosh get gaatena wondi taan ittosh yechitona itto maammo gaatena ta acono ta bulle mooyono daammesho ittoshine. Ebi wocone taan beeyito ya, bek ebiye gubbilla hin caare aafoon ciinoni maataachemmo ittoshine ya, bi aafoon gubboocha caare aafoon macawa maammine wone. Bushe na'oot, hanachi ittoshi yechata gidde tocho ebin shaahi. Ebi tochooche illa woddemo digeneetote immi gibino taach beete. Ammo mi gooroochena gonde nucho gondoone. Eboommo nootta gaawe mooyon nooch asho hallitoye gub nootta gonde mooyon ashich kero noo ane qaawiyano tunoon. Eboommo nootta illa ittoshi beetoochena baribare mooyo digeneetote immi gibino taach beete. Ittosh digeneet mooyon wotta ittosh keechi ashina och ittosh getteemmoch illa wocho beeshaabe shaabata wotta baribare qannayona wotte noo daniyaa na diggoona beebot. Waama, diggoona beetote bushe na'oot, ta shigo Lida Wondim gette. Andi ittoshi ta giddeemmo tochoone. Ta toche shimbo phille, gergeyoona, gengexoone. Ikke aredon phille, gergeyoona, gengexoona ikkosh tune gabiya daami kemosh dooco duucheete wone. Dooco duuchi baana phille ne dooco daami kembe getteehan. Getta beena isha mishan menta biitin biiti ta beetena ashi qondo tiishi ashi meeshon toqoccem ta biro aalloone. Ishi gaa gergeyoocho ne daambe getteehe. Aayi menta shaa'in shaa'i ta beetena koni onna ta doocon kemiyaache. Ishi gaata yiilloocho ne daambe gette, gengexo daambe gette muna. Menta yiillen yiilli ta beetena gabiyo hami wotteemmone, ta daamaache bi getena. Meen keemmo onna qayena boonoshi dooco kechiyaano echeemmone wone. Bushe na'o, tanachi ittoshi ta giddi tocho ebin shaahe. Ebi tochooche wodde digenon daamitote immi noo gibeno beete. Ebi tochooche noo digeneemmo ikke mooyon noo halloye gub noonna hamme noo hallita gondehe, gondeyaachemmon xiishichi ikke mooyon noo hallo gaawe. Taan ittolletooch oogicha galleto. Waama, diggoona beetote bushiishe na'oot, ta shigo Saara Tashooma getteeho. Andi ittoshi yechata giddeeto tochoone. Ta toche shimbo emmishe indeena emmishe baaddoona. Ikke aabon ikke emmishe indeena emmishe baaddoona beeheete wone. Bee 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 ikke emmishe busho shiiheete. Shii boono geta are boono busho caphi'i bahe kaayo kotte. Kotti bi toye gubbi, bi indeena bi niho waane wokki kaayo kotte. Bi kottimmona bi indeena bi nihoona, bi aafooche woohi, bi kaayache mochi gettiyeete. Getti boono geta ikke aaboni boono geton gace'i, boono aafooche wokki kaayo jam kottiye. Kotti bi toye gubbi, hammi bee, hammi bee, ikke kullaaren danehe. Ta niho waane noo wocca muriccet, ta inde waane noo wocca muriccet, ando ne waane wocci muriccemmo taane, woccoo nakkiyo ibe wocce. Wocci bi waane bi hammitoye gub, giishaache gooroye gub, wocci bi toye gub, gudinon danehe. Gudino, ta niho waane wocca muriccet, ta inde waane noo wocca muriccet, kullaare waane noo wocca muriccet, ando ne waane noo wocci muriccemmo taane, woccoo akkiyo ibe wocce. Gishacho bi hammitoye gub kunaanon danehe. Kunaanon ando ishiche. Hino kunaanocho, ta ande waane wocca muriccete, ta niho waane wocca muriccete, kullaare waane wocca muriccete, gudino waane wocca muriccete, andone waane wocci muricce mutaane, wocco nakkiyo ibe wocce. Wocci bi hammitoye gubbi boqqollo danehe. Boqqollo dane biya, haano boqqollocho, ta ande waane wocca muriccete, ta niho waane wocca muriccete, kullaare waane no wocca muriccete, gudino waane no wocca muriccete, kunaano waane no wocca muriccete, andone waane wocci muricce mutaane wocce. Wocca uke taana boqqollo tiito, ne boono shaane ne muricco ga, taane muricco akkaachine i yechi biin maammone wone. Bushiishena'ot, hanaachi itto shichachata giddet tocho ebin shaahiye, shabatta bare qannenon no dani a diggoona beewot. Bushiishena'ot. Itophiye televizhiine woy Itophiye televizhiine, ebiya bushiishe goorona bi beshi beet mooyina'oche, worganikki beet mooyina'o beeteton, dinqa dinqi yaano beetina'o. Ando ebon ebichi xaphon yeshona, noochina'o kafina boonoshi no qanne yito beete, aron dabbote won. Waama diggoona beetote bushiishona bushiishe goore dabbechina'ot. Ta shigo Tsiyoon Addisu geteete, itto shichachata giddeto worganikkimmi iberena'oniye. Worganikkimmi iberena'o. Qeeci aaco aqqe aacoye beshitona afaafine baderooch shaddeyon hakkiye. Akkaashena'o 12 saate daggooch woye 8 daqiiq beddimmon kashe heete. Aagete daggooch batti batti goorooch afaafinona kaameellon gengeritine geta naxoo daammeto 1 saatooch 8 kiilo meetiro gengeri bi getenane. Ache daggooch ooge kupphe iiqqecho eciyone. Gengexxo 3 naton tokketo hakkiye. Dangiina'o capho hakkaani ikke cooxina'one. No acho 30 sekonde daggoochi 4 liitire aacon teego hakkiye. Indoneezhiya aagete daggooch woddetoomon qamini asheena'o dane beet showeene. Bushiishena'ot, hanaachich itto shichachata giddet worganikkimmi iberena'o eboshin shaahiyeete. Shabaatte bare qanneyona wotte no daniya diggoona beewot. Bushiishena'ot. Andilla ciirano pirogiraamotine immo semeene woraafooch oogetommon eb goorooch baare beet ashende baaroone. Eb ashende baaro maacha bushiishena'o oogetommon boonoshi gabinona baari beeto tunemmona, biichi tahe shafiro beeto, biichi qoco beeto. Ebommono wodde kitaam toobbeet yiiphenon kaamona boonoshi arichooch baari beet baaro tunemmona. Ebich tommocho no bushiisheno qannayit programo beete boono shemmetooche ikikke qihenon itto shakkem noone ando ciirooch beddaana gallame gooro. Bushiishena'ot, andota bare qanneyona wottane no danato. Bushiishena'ot, halla ashende baaro aata baaro bi kotti geto gaata ariyote. Ebommonotta, ame goorooche kotti i baare beeyotta, ebommono hanaach beddaahena, ambichi naton bi haddito gaatena, ittush gette monani. Noona tokkitunawot. Ashende baaro, ashendo immi miho, Tigrenye noone miho tunemmona, moce shaahooche danet shigoone. Ebi moce shaaho nacce duqishe waamon shaahimmo tunemmona, gabinona genjonane. Ebi becho ashende immi baarooch time shigoone. Ceeci 16oche 18och beddaahena kotte i baare beet baaro, Tigray woraafocha baarehe. Ebommonotta, Tigray bashtonone. Gojjam, Gonder, Showa, bari bare xaa'ocho baare beedane. Ashenda immi miho no danet koorocha, Aynawar, Shadey, Solel immi mihona bi baare beeti xaa'e hinnommona gaacooch heechiye. Ebi baaro keejjehuma uche ballooche kotti i awdehume natooch beddaaha haddite. Bi haddito tunon wotta arkiyooloji phirona xiisheete. Halla ashende baaro amone ittush eche gaatena galleete giddiye xawon yechito maachina'ochi baarone. Maachina'o boono demmochi cuchi beeti genjona shiichona notijjiti beche shaaho bi tuno arichehe. Ashende baaro biicho tuneti tahe shafirecho tunemmona ceeni daqqona geto hakkem hinona showe daggi shuunet tahena'ona shashena'o gaacooch heechiyeete. Eb geto eb kitaamiteti aacho birewo qelli shuuno kambona bari bare shuune qoppechina'on kupphihe. Daakkona kitaamiteti macco ummiyooch diccooch ooga gaacon immiye. Amichi mandere goorona kuppheyoochi agenena'o ciire beshe beeti ashende baaro andire emre goorona gaanne yemenon yechi waabeet baarone. Goore hadde shafiroona shadde gooro tune hadde beeto tunoona mandere gooroona irtoche yeyitinoona gawe ayyere hinnochi shaddeemi gooroone iyeete maachena'o. Gaabinoona duubo duubbeeta gennina'o wotta shikkiibe boonoshi baarii beeti baaroone. Katini gooroye hachootta maachicho baachuni ani beetina hinnoo showeti ashena'o maciccikkoona boonoshi ciinnii beeti baaroone. Meeti asheena'o Ashende baaron maacheena'ochi doye baaroone iheete. Ebi baaro baarebeeti gooroch maache bushiisheena'o boono qaawitoommon shuuraarebe boono beetoommona doyaani hinnoona kaachi bedaneheete. Ashende baaron baaribeet malleteena'o daggooche baaron baaribeet maache bushiisho ibaarittinoona shuunoona degiyoona baaron tookki boono beshiyoone. Baaro wotta showe daggi gaanno bi tunoona tae hinno bari bare geteena'o. Eboommonotta shaashooch gaacci beeti mooyina'o showe daggichina'o boono tuno bariit malletoone. Maare gedo bariit Ashende baare malletoone. Ashende baaroocha bari bare guuphoona guuphe'i kaachibe tooshebe heechiheete maache bushiisheena'o. Baaro wotta mallete gaawuchoch maache bushiisheena'ocho bunge bechochoommon gaawere kecheemmonoone immi shalligoona shalligoonechi i boono qeddon boono tachi beetone. Baaro wotta maache bushiisheena'o bungire'i boono shechi beeti aaboone. Ando baaro wotta ciixe wotte gooro bi tunoone. Keche shuunoona, goye shuunoona, kashe gooro muccati maacheena'o, ebi goorocha ciixe wotte gooro daneheete. Ebicho bi shaggaha hirigi quyeheete. Yaabittino. Ashende kaayo guuphoona yechetone. Eboommonotta gijjo maci beetina'o, duubon kaacci beetina'o. Eboommono bari bare kocoona yeshetone. Ebi baaroochilla eboommona maache bushiisheena'och ooge malloonalliye. Bushiisheena'o, no shemmeetooche ittoshich Ashende baaro ama mogaata ittoshich no giddiitooche wodde mooyo digenetote immi gibeno nooch beete. Ta nuucheene. Illa e baaro hini natooch baach tonoone. Illa wodde natina'on beshe'i waati baaro bi tunoommona. Eboommonotta wodde wodde turisteena'o shaggi'i boonoshi ciinni beeti hinneena'o beeteete. Illa ta nuucheene. Ebi baach tunaani ammon kelli aganoocha wodde baareena'o baareheete. Eboommonotta qoce baareena'o oogetoommon boono baarebeeti aganoone. Tatoone, alla ebi baach tonoone. Hanaachich ebin tiijjiyoonane, Kafechochi emine shaddiye baaro, no aaf beetoone. Aroocho, bari bare qeeneena'on ittoshich shakkeemmo noone. Shabata bare qanneeyoona wottano daneha, diggoona beebot. And illa no prograamon tooch caabeton, ebi no ciire prograamoochine wodde mooyon digenetote ibeeti gibeno noona beete. Boonoshilla gettitoommon, and no aafilla Kafechochi yebeene shadde baaro, oogetoommon Mashqare baaro, hadur qeecinnoona baareemmone. Ittosho, Kafechochi qoco amoone ibeeton, Kafechochi kiino amoone ibeeton, Kafechochi yibeno ameeno'one ibeetina'on ittoshi shiit nihena'oone, indeena'oone, woommono nihi niheena'oone echoona Kafechochi kiinon oogetoommon ariyo ittoshin qaawihe, beshoonotta shabata are kiine tommooch wodde shalligeena'on ittoshon qoodeemmo noo negetone. Hanaachi qannayon ittoshin ibbiyaabe iyaago geddee ta Mihret Maammina, kaameree qoppecho Abel Tesfayna ibaariyoonane, shabata bare prograamon noorane hana, digge shabatot neba. Ikko butto qeemo, yo.